ምነ ዲብ አስመረ ለመርከዙ ተለፍዝዮን ኤረትርያ ደላ ዲብ ሀሌኩም፣ ቃድረት ሰላመት ነከበቶ፣ ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለት አክባር ትግሬይት ለልትቀረእ እቱ ወክድ ታምም ሀላ። ሰልፍ ለዐበይ ርእስ ለአክባር እቡ እግል ነአስተብዴ። ዲብ ተፋሲሉ እግል ንትዐዴ፣ ገሽለት ናይላ እስክ እለ ደዋ ልግባእ ወፍዲት ለኢትረከበ እግሉ ሕማም ኮሮና ቫይረስ እግል ልትከረዕ ዐውል ልጅነት ለፈግረ መምርሕ ዲብ ፍዕል እግል ልውዓል ክምሰልቡ ሸረሐ። እስክ እለ ዲብ ዐድነ ለሰጀለ ቅያስ ለበ ሕማም ለጸበጠው 39 ክምሰልቱ፣ ምኑ ሄኒ ለ26 እንዴ ሐየው መሳርሐቶም፣ ዐደዮ ለሕማም ዲብ ሕማም ዶል ለተአትለ ለትፈገዕ ሰበት ኢኮን፣ ለጅሩብ ላተ እብ ሱር መዳፈዐት ቀሊል፣ ግሳይት ቤት ወነዳፈት ክምሰሉመ ማሕበራይ መትረያም እግል ልትከየድ ኢወጅብኒ። ድራሰት ክመ ሐበረቶ፣ ዋጅብ ምስዳራት ሐኩመ ኢትነሰአት ኦሮት ነፈር ዲብ ቀበት ክልኤ ወሬሕ እስክ 59 ነፈር እቶም እግል ልዕደ ሰበት ቀድር። እለ ጠቢዐት ናይላ ቫይረስ ለብቆት እስክ ላትሐንጦጥል ክምሰል ህሌት ለለፍህም ሰበት ቱ፣ መዋጥኒን እብ ዓመት ዓኢላት እብ ፍንቲት መደጋጎም እግል ለአተላሉ ልጣለብ ምኖም። ዮም እት አስመራ ባካት ዕዳጋ፣ ጎዳይፍ ወሱግ ለዐለት ሽሩጣት ማሕበራይ መትረያም ለኬደት ሐረከት በዝሕት፣ ክመ ዲማ ለልትበል እግላ ገሽለት ውጢት ሰበት ተ እግል ትትሸነክ ወጅባ። ለዲብ ፈዓልየት ሀላ መምርሕ ዲብ መናበረ ሸዐብ፣ ናይ ተጃረት ወእቅትሳድ ወራታት ወናይ ዓዳት ወእጅትማዕያት ዕላቃት ካልቁ ለሀላ ጨቀጥ ቀሊል ምንመ ኢገብእ፣ አውለውየት ደሐን ሰበት ተ፣ እስክላ ገሽለት እብ ደማን ለባ ሓለት ትትገምጫጭ፣ ፈዓልየቱ እብ ተማማ እግል ትትአከድ ለአትሐዜ። እብ አሳስ አምዕላይ ተቅሪር ውዛረት ዓፍየት፣ ውዛረት እርድ ማይ ወድዋር ዲብ ረአስላ ቀደም እለ ለሀበቶ 100,000 ናቅፋ፣ ሸቃለ ማስና እስመንቲ ገደም ክለ 100,000 ናቅፋ፣ ሸቃለ ቼቶ ናይ ኤሪትርያ 100,000 ናቅፋ፣ ሸቃለ መአሰሰት ተእሚናት ኤሪትርያ 50,000 ናቅፋ፣ ናይ ፓብሊክ ቼክ ሰርቪስ 30,000 ናቅፋ፣ ሲነመት ሮማ 20,000 ናቅፋ፣ አጋዱ ሰምበል 15,000 ናቅፋ፣ ማይ ውዑይ መስኡልየቱ ለተሐደደት ማሕበር ብሕተ 15,000 ናቅፋ፣ ፊዴክ ኤክስ ቴን 10,000 ናቅፋ፣ በዓል መአሰሰት ኤሌክትሮላይት 5,000 ናቅፋ፣ አስመረ ዝብእ አላት ርያደት 5,000 ናቅፋ፣ ሜልካይ ባር አሜሪካ 5,000 ናቅፋ፣ ጣሑነት ተክሊ መስኡልየቱ ለተሐደደት ማሕበር ብሕተ 5,000 ናቅፋ፣ ፋሚሊ ፔሴሪያ 10,000 ናቅፋ፣ ባር ዊንታ 2,000 ናቅፋ፣ ጣሑነት ቴድላ ባሻይ ወረደ 5,000 ናቅፋ ትበረዐው። እት ምዴርየት ሰንዓፈ ስኳን ዕቅባ ገርዞ 9,000 ናቅፋ፣ 860 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ዐዲ ብግዖ 8,000 ናቅፋ፣ መገዲ ዕርፊ 6,900 ናቅፋ፣ ክሳድምባ 16,000 ናቅፋ፣ 490 ናቅፋ፣ ዘካሎ 8,300 ናቅፋ፣ እሳድ አግሩፍ 2,910 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ፎርቶ 5,115 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ዱጉግሎ 4,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ጎሎ 5,000 ናቅፋ፣ ሰሎዳ 7,130 ናቅፋ፣ ዐዲ ጨዓ 5,270 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ብሕታ 5,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ምራራ 5,000 ናቅፋ፣ ዐዲ አጣል እምኩሉ 22,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ሮካይቶ 10,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ መጠራ 11,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ማይተራ 7,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ትልሃ ኖሬዕ 4,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ምዝበሄነ 5,000 ናቅፋ ብሩዓም ዐለው። እት ምዴርየት አተክሌዛን ሄኒ ስካን ማሕበር ሃይባት ክደማት ወሳብላት ፈናተ መአሰሳት ተጃረት 45,443 ናቅፋ እብ ሰላዲ 33 ኩንታል እክል ወብዕድ ሓጃት በረዐው። እምበል እሊ፣ ሊብያ ኦይል ኤሪትርያ 50,000 ናቅፋ፣ መስናዕ ነቢት አስመራ 30,000 ናቅፋ፣ ጣሑነት ህድአት ወልዳይ 6,000 ናቅፋ፣ ጣሑነት ዐንዲ ምክኤል እንድርያስ 6,000 ናቅፋ፣ በዓል ፍንድቅ ካብሪ 5,000 ናቅፋ፣ መኻየጣት እሚር 10,000 ናቅፋ፣ መስናዕ ጎልፈት አስመራ 10,000 ናቅፋ፣ ጣሑነት ኪዳነ ስዩም 6,000 ናቅፋ፣ አካን ታውዜዕ ጋዝ አክርያ 5,000 ናቅፋ፣ ጣሑነት ሰላም ሀብተማርያም 5,000 ናቅፋ፣ ማሕበር ተዓውን መንጠቀት ምፍጋር ጸሓይ 15,000 ናቅፋ፣ መረብ ሱፐር ስታር 10,000 ናቅፋ፣ ባር ቶሪኖ 5,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ተናዙር አስመራ 10,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ብሕታ ኤሪ ፓስታ 10,000 ናቅፋ፣ መጥዓም ኦርአይ ግራንደ 5,000 ናቅፋ፣ ጣሑነት ትሬዛ ሱሌሌ 6,000 ናቅፋ፣ ጣሑነት ርእሶም ወልደ ማርያም 6,000 ናቅፋ፣ ጣሑነት መሐመድ አማን 6,000 ናቅፋ ዲብ ሕሳብ ባንከት ወጠንየት አተው ከለው። ልክነ ዲብ እንቱ ቲ ኤፍ ፋስት ፉድ 5,000 ናቅፋ፣ ኤስት አፍሪካ ፍሬላይት ትራንስፖርት 5,000 ናቅፋ፣ ጣሑነት ስዩ ምስግና 5,000 ናቅፋ፣ መርከዝ ሕክምና ደገልል 25,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ብሕተ ኤሪ ፖስኬት 10,000 ናቅፋ፣ ረውደተ ከኒንያት 5,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ተእሂል ፈን ስትሪፕ 5,000 ናቅፋ፣ ሜልከት ፍንዱቅ ኮስቲነ ሄኒ 30,000 ናቅፋ ብሩዓም ህለው። ጃልየት ኤሪትሪን ስካን ኬንያ፣ ምስላ ዲብ ታንዛንያ ለነብሮ ኤሪትሪን አንፋር ሰፋረት ኤሪትሪያ ዲብ ኬንያ፣ እብ ዓመት 100,000 ዶላር አሜሪካ ልትበርዑ ዲብ ህለው፣ ትብርዓቱ ዲብ እሊ አቲ ለሀላ ስሙ እግል ትሸርሕ ለይሐዘ መዋጥን ምን ሩዋንዳ ሄኒ፣ 10,000 ናቅፋ ክምሰል በርዐ ምን ሰፋረት ኤሪትሪያ ዲብ ኬንያ ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአፍህም። ልጅነት ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትሪያ አቅሊም ምግብ እግል ሀወኖት ገሽለት ሕማም ኮሮና ቫይረስ ለአፋግራ ማምሬሕ እንደ ሐሸመያ ዲብ አብያተን እግላ ግሱያት ለህላያ ጉድዓት ሰደይት ወደያ። ለሰደይት ለገብአት እግለን 100 ዓኢላት መሻክል እጅትማዕየት ለበን ዲብ ገብአ፣ ዲብ 16 ምዴርያት እባ ገብአት ወራት ሜመዮት ለትፋገራያ ክምሰልተን ተአመራ። ለተህያባ 100,000 ናቅፋ ክል ከልፍየት ካብ ብዝሒ ዓኢላታ ናይ ክልኤ ወሬሕ ስፔዘት ለከሬቱ። ልክነ ዲብ እንቱ ዲብ ምዴርየት ፓራዲዞ ውላድ እዳረት ደዋይሕ ዐዲ አበይቶ ላቶም፣ ዲብ ካርጅ ለነብሮ አንፋይ ማሕበር ቅዱስ ገርጊስ ለነደኦ 28,000 ናቅፋ፣ ወክልኦት ሕሱራም ለትበርዐወ 9,000 ናቅፋ ለዐውሉ ስፔዘት እግል 100 ሕጉዛት ተህያባ። እብ ጀህት ብዕደት ዲብ እዳራት ደዋይሕ ዐዲ አበይቶ አርበዕ ሰብ አብያት እግል 23 ሰብ እጃር ምን ኦሮት ወርሕ እስክ ሕማም ኮሮና ቫይረስ ምን ዐድነ ስርት ክራይ ማሕኮም ከለው። ዲብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ሕማም ኮሮና ቫይረስ እግል ልትከረዕ ለፈግረ መምርሕ እንደ ሐሸመያ፣ ዲብ አብያተን ግሱያት እግል ለህለያ ዓኢላት ሰደይት መዋት ገብእ ህሌት። ለዲብ ጀብሀት ምፍጋር ጸሓይ ለህለው አንፋር ቅዋት ድፋዕ ወሸዐብ ለአፍገረዎ ሰደይት እግል ነብረ ወነዳፈት ለገብእ ሓጃት ለከምክምቱ። እብ አሳስ እሊ፣ ዲብ ጀብሀት ምፍጋር ጸሓይ ለህለያ ክፈል ዴሻት ቅዋት በሐር፣ ቅያዳት ግብለት፣ ሀይአት እምዳድ፣ ሰለላ ዕስክርየት፣ ውስፕዳልየት ዕስክርየት፣ ዱሕታም ምን መሻሪፎም ለአፍገሮ፣ ምን 34 ኩንታል ፊኖ፣ 27 ኩንታል ስከር፣ 30 ኩንታል ዐደስ ወዝያድ 800 ሊትር ዜት ወብዕድ ሓጃት በርዐው ከለው። ልክነ ዲብ እንቱ፣ ሰብ ማል ወሰብ ደካኪን መዲነት ዐሰብ ለአፍገሮ 100,000 ናቅፋ ለልትወገም ነበሪት ወአላት ነዳፈት ዲብ ኩሉ ምዴርያት እግለ ሀለው አላፍ ጉድዓም ልትሀየብ ክምሰል ሀላ ወኪል ኤሬና ሐበራ። እብ ጀህት ብዕደት ዓኢላት መርሑም ጎጃም ባሻ ዮሐንስ፣ ዲብ መዲነት አስመራ ዲባ ሀላ አብያት እጁራት ለህለያ ሐምስ ዓኢላት ክል ምነን ከናይ ክልኤ ወሬሕ ክራይ ማሕከተን። ዲብ አሜሪካ ለነብር አሰይድ ገብረ መድህን ተስፋ ማርያም፣ ዲብ ማይ ተመናይ ዲባ ህሌት ቤቱ ለአጀራ ዓኢላት፣ ሕማም ኮሮና ቫይረስ ምን ኤሪትሪያ ስክ ስርት እብልሃ እግል ልንበራ ሰምሐ እግለን። አክባር ዐድ እትለ ተምም ሀላ፣ ኮለ መታደይት አክባር ካርጅ። ርኢስ አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ዲብ አሜሪካ ብዝሔ ለእብ ኮሮና ቫይረስ ለመይቶ ዲብ መትሐት 100,000 እግል ልትከረዕ ሰእየት ክምሰል ቡ ሸርሐ። ዲብ ሐልፈ 24 ሰዓት ዲብ አሜሪካ ሌጠ ዝያድ 36,000 ሐደይስ ሐመይም ክምሰል ሰጀለው ተቃሪር ዓፍየት ዲብ ለሐብር፣ እሊ ዕልብሊ መደረት አክፈፎት እግል ክርአት ለሕማም ለትነሰእ ምስዳራት ለልርኤ ክምሰልቱ ሰብ መቅደረት ዓፍየት ሸርሖ። እት አሜሪካ ዲብ ሐልፈ 24 ሰዓት ሐድ 1200 ሞት ክምሰል ሰጀለ እንደ ሐበረው ለተቃሪር፣ እሊ ዕልብሊ ምነ ዲብ ሐልፈ አምዕላት ለሰጀላ ለጸንሐት ቅያስ ሞት ለዳህረ ምንመ ገብእ፣ ብዝሔላ ማይታም ዲብ ሐድ 66,000 ክምሰል ዜዳ አትአመረው። ልክነ ዲብ እንቱ ርኢስ ትራምፕ ዲበ ማሌ ሐቴ ማዮ ዲበ ሀበዩ ሸሬሕ፣ ዓም ብዝሔ ማይታም ዲብ አሜሪካ ዲብ መትሐት 100,000 እግል ልትከረዕ ሰእየት ክምሰል ቡ ሐበራ። ዲብ ቃረት ኦሮባ እባ ገሽለት እደ ጋበት እተን ለህሌት እስፓኛ፣ ኢጣልያ፣ ፈረንሳ ዲበ ሐልፈ 24 ሰዓት ዲብ ክል ምነን ከምን ተሐት 300 ሞት ክምሰል ሰጀላ፣ እሊ ህኒ ለዳህረ ቅያስ ክምሰልቱ ተሐበራ። እት መቃብሉ፣ ዲብ ብሪጣንያ ዲበ ሐልፈ 24 ሰዓት ምስል ለሰጀላ ቅያስ 800 ሞት፣ አምዕል እብላ ሞተው ዲብ ዝያድ 27,000 ለሐመው ሄነ ሐድ 178,000 ባጽሕ ሀላ። ዲብ ቃረት ኦሮባ በአመት ዲብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው ሐድ 1.4 ሚልዮን ለሞተው ሄነ ሐድ 138,000 ባጽሕ ሀላ። እብ ጀህት ብዕደት እትሊ ወክድ እሊ ሕማም ኮሮና ቫይረስ እብ ቅያስ ዝያድ ክምሰል ራቀበቶ ሻሬዕ ለሀሌት ቻይና፣ ዲበ ሐልፈ 24 ሳዐት ኦሮት ነፈር ሐዲስ ክምሰል ሰጀላ ተቃሪር ዲብ ልትሐበር፣ ምናተ ዐደዮለ ሕማም ዲብ ሕሳብ እንደ አቴት ለለአትፋጌ ክምሰል ኢኮን ተአትፋቅድ ህሌት። ዲብ ቻይና ምነ እብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው 83,000 ነፈር ለዝያድ 77,600 ምን ሕማም እንደ በየነው ክምሰል ሳርሐው ተቃሪር ዲብ ለሐብሮ፣ እትሊ ወክድ እሊ ሐድ 600 ሌጣ ዲብ መአሰሳት ዓፍየት እንደ አክረረው መታብዐት ገብእ እግሎም ክም ሀሌት ልትፈሀም። ዲብ ቻይና ዝያድ 4600 ነፈር እብ ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ሞተው ለልትአመርቱ። እብ ደረጀት ዐለም ብዝሕ ለእብ ኮሮና ቫይረስ ለጸበጠው ዲብ ዝያድ 3.4 ሚልዮን ናይለ ሞተው ሄኒ ዲብ ሐድ 240,000 ክምሰል ወቃለት ተቃሪር ለሐብሮ። እዳረት ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ ምስል በርናምጃት ነወዊ ኢራን ዕላቃት ክምሰል ባ ዲባ ሸሬሕ ለጸንሐተ መአሰሰት ወአፍራድ ኢራን መኔዕ ሐዲስ ቀረረት ከሌት። ለሸሪከት ዲበ ተምዊል በርናምጃት ነወዊ ኢራን ሸቄ ክምሰል ጸንሐት አሜሪካ ዲብ ዮም ሐቴ ወራ ሐምስ እተ አፍገረቶ ሸሬሕ አተመረት። ምናተ ኢራን እሊ መኔዕ ሐዲስ አተላላይ ናይለ ገብእ እተ ለጸንሐ ዋይዲባ ሲያሰት ክምሰልቱ እንደ ሸርሐት ሳቀቶ ህሌት። እዳረት ትራምፕ ዲበ ሐልፋይ ወቅት ቅሩብ መዋሰላት ጀው ወበሐር ኢራን ለአመመ መኔዕ ክምሰል ቀረረ ለልትፈቀድ ቱ። አሜሪካ ዲብ ሰነት 2015 ምነ ትባጽሐት እትፋቅየት ነውነውየት ኢራን ሐቆላ ፈግረት ዲበ ዐድ መኔዕ ቀረርት ክምሰል ጸንሐት ተቃሪር ለአፍህሞ። ለመኔዕ ሕማም ኮሮና ቫይረስ እግል ልትከረዕ መታክል ጋብእ ክም ሀላ ለትሐመ ኢራን እግል ልትረፈዕ ትትላከ ህሌት። ምናተ እዳረት ትራምፕ ኢራን በርናምጃት ነወዊ እንዴ ኢባጥር ለቀረረቶ መኔዕ ክምሰል ኢትረፍዖ ለሐዝር ሀላ። ሕኩመት ከናዳ ዝበው ምልክየት አስልሐት አውቶማቲክ ማንዐት ህሌት። ለሕኩመት እላ ምስዳር እላ ለነሰት ክልኤ ሳምን ሐቆላ ዲብ ዐደ ለገብአ አርወሐት 22 ነፈር ለአፍነ ህጁም ቱ። እብ አሳስ ለቅሩር ለህላ ወዲብ ፍዕል ለልውዕል ቃኑን ሐዲስ አፍራድ ምእት ወ1500 አስልሐት አውቶማቲክ እግል ኢልትዘቤ ለኢልትመለክ ወኢልግአዝ ለማንዕ ቱ። እሊ ቃኑን ሐዲስ ምን ብዝሓት ጀህት ከደን ተእይድ ራክብ ዲብ ሀላ፣ ዲብ ዝባ አስልሐት ምነ ትፈረረያ መአሰሳት ላኪን መቃወመት ሳደፈቶ። ሕኩመት ከናዳ ዝቤ ወመሊክ አስልሐት ቤሕታ ዲብ ሰነት 2017 እግል ተምንዖ ስታት ምንመ አፍገረት፣ እብ አስባብ ፋኒ ክምሰል ኢዘባእ ልሸራሕ። ምልክ አስልሐት ቤሕታ ፍንቲት ዲበ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ሰበብ ህጁማት ዲብ አብያት ጋብእ ክምሰል ሀላ ልሸራሕ ጻንሕ ቱ። ናይ ዮም ምሴት አክባር ትግሬ ዲብ እለ ታምም ሀላ። ምስል ለተለ በርናምጃት ምሴት ኬር ወበረከት።